Yesu Kristo. Kipeyuntai nabo nakitatamete akagiran a Akuj, arai logo lokatokoni, arai logo lokatokosi, enyaritae ekiro Epong'ore. Kipeyuntai nabo, etamasi akiroit Akuj, kilosi akwap nakolikini ikiroit nidiocici nakitabu a Matayo, ekidor loapolon 7, itarait 43. Ebala Akuj kona ga, ebala kona, meere itwaan daang nikanyarit ayong ebala, Ekapolon, Ekapolon, epedori alomar napolou a Akuj. Ebala Akuj, ebala meere itwaan daang nikoni nai, nikanyarit ayong ebala, Ekapolon, Ekapolon nai, alomar napolou a Akuj, tama kona ga, tama kona, erakasi ngulu make esubete nguna esaki Apakang ngolo eyei nakuj. Alu bo elomarete nadis? Alu bo elomarete nadis? Aralu? Lu esubete ngakiro na ebala ngae? Na esubete ngakiro bon na ebala Akuj tosuba. Duopito ngakiro kori ngitalio a Akuj, tama kona ga, na enangi akolongit ngina, kalimokinete lukwaalak atamasi, bala, na enangi akolongit na esal. Akolongit ani na esal, bala kalimokinete lukwaalak atamasi, Ekapolon, Ekapolon, kidwari sua akiroit Akuj ekiro kon, kitwaranakin sua ngipian, kikokini ai? Kitwaranakin sua ngipian, sodi atosuba ngakitoodikinet. Atosuba nyo? Atosuba ngakitoodikinet nakaililok nakaalak ekiro kon. Nakaneni alimokini ayong kesi atama, nyakayeni ayong esi, nyikoni ai? Nyakayeni ayong esi, kotere nyo? Kotosiani kang esi ngitunga luaronok. Ebala ai? Kotosiani kang esi ngitunga luaronok. Eya lukwaalak